Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, an kay montré zòt kijan pou palé asi chans-la an lang Gwadloup. Alòs, dabò yonn, tin divès jan pou di chans an lang Gwadloup, kontèl lagangn, favè, chans. Lè ou gadé pou di on moun i ni chans, moun pé di kontèl chanslé, chanslèz. Kifè, nou pé di konsa: sitèlman i chanslé, lè i ka jwé grenndé, toujou ka chiré sa i vé. Pou kontinyé épi sa, alè-la nou kay palé asi dévenn-la. Ja tini divès mannyè pou di-y, konsa: dévenn, ladévenn, giyon, gin. Épi apré, pou di lè ou vwè on moun oubyen on zannimo pa ni pon lagangn, i pa ni pon chans, ou pé di: an dévenn, giyonné, vléné. Akòz a sé léta-lasa, moun pé sa di kontèl: an vléné toubòlman padavwa, lè an ka séyé ba si on fanm, i toujou ka ban mwen on koka glasé. Alè-la vidéo-la fin, kifè vwè vin vwè i ta gou a zòt, pa di chans, sé bon.